38 Selmana de les Lletres Asturianes, 2017. Escritores asturianes. Antoloxía de testos n'asturiano y gallego-asturiano. Xosefa Xovellanos. Teresa Cónsul. María Teresa Villaverde. Enriqueta González Rubín. María Balbín. Elvira Castañón González. Ángeles López Cuesta. Emilce Núñez. Elvira Bravo. Nené Losada Rico. Lourdes Álvarez. María Teresa González. Iris Díaz Trancho. Luz Pontón. Sofía Castañón. Pilar Arnaldo Rubio. Sabel de Fausta. Lucía Fernández. Elena Trexo. Esther Prieto. Paula Pulgar Alves. Ana Medina. Claudia Menéndez. Claudia Elena Menéndez Fernández, Blanca Inés Fernández Quintana, Raquel F. Menéndez, Marina Pangua, María García, Alicia Cortina Dávila, Olaya Mayada, Margarita García Pellejero, Naomi Suárez González, Irma González-Quevedo Pedralles, Alba Carballo, Noelia Ordieres, Verónica Canel, Cristina Menéndez Martín, Ana Isabel Medina Zarabozo, Sofía Castañón, Carla Menéndez Fernández, Laura Marcos, Solinca Turbón, Iris Díaz Trancho, Alejandra Sirvent, Vanessa Gutiérrez, Elizabeth Felgueroso, Lucía Iglesias, Paula Pulgar Alves, Ana Vega, Beatriz R. Viado, Marta López Fernández, María Ángeles Rodríguez Montañés, Remedios Menéndez Calvo, Marián García, Lucía Fernández Marqués, Emma Méndez, Rosa Rodríguez Menéndez, Rosa Cunqueira, Azucena Álvarez García, Marisa López Diz, Elvira Loruelo, Conchita Álvarez Lebredo, Susana Sela Rodríguez, Mar Martín, Laura Iglesia, Paz García, María Teresa Pasarín Arné, Pilar Murillo, Paquita Suárez Coalla, Marta Mori, Ana Rosa Fernández, Aurora Bermúdez, María José Fraga Suárez, Pilar Arnaldo, Sabel Tuñón, Berta Piñán, Maite G. Iglesias, Beatriz Rato Rionda, Luz Pontón, Sabela Fernández, Consuelo Vega, Pilar Sánchez Vicente, Carmen Guardado, Lourdes Álvarez, Esther Prieto, Yolanda Menéndez Fidalgo, Belén Rico Prieto, Ángeles Carvajal, Teresa Lorences, Cristina Muñiz Martín, Montserrat Garnacho Escayo, Concha Quintana, María Xesús Varela, María Teresa López García, María Teresa González, Carmen Duarte García, Maxe R. Guillón, Aurora García Rivas, María Esther García López, Elena Trexu Fombella, Carmen Gómez Ojea, Luisa Méndez Fernández, Isabel López Labrada, Sabel de Fausta, María Elvira Castañón, Nené Losada Rico, Florina Alías, Ana Biordía, Eva González, María Josefa Canellada, Ángeles López Cuesta, Elvira Bravo, María Teresa Villaverde, Tuxa, María Balbín de Rodríguez, Enriqueta González Rubín, Teresa Cónsul, Xosefa Xovellanos. Gracies al Gobiernu del Principáu d'Asturies, Consellería d'Educación y Cultura, Serviciu de Planificación Llingüística y Normalización. Gracies a la coordinadora Lourdes Álvarez García y a la editorial Trabe. Gracies, llibreríes Chemi y Maribel, pola donación de l'antoloxía poética d'escritores asturianes.